Эндр Таңһч Хальмг АССР-ин келн-әмтн Алдр Төрскән харсгч дәәнә цагт чидлән әрвлл уга көдлҗ йовсна санлын өдр темдглҗәнә. 80 җил хооран Әәдрхн — Кизляр төмр хаалһ эклҗ тосх зәрлг һарсн билә. Эн хаалһ мана орн-нутгт ик стратегическ чинртә бәәсмн. Хаалһин тосхлһнд 20000 шаху улс Хальмг АССР-әс көдлсмн. Нурһлҗ эдн күүкд улс, көгшдүд болн бичкдүд бәәсмн. Ахр кемин цагт мана һазрин улсин чидләр тосхгдсн төмр хаалһ Сталинградск бәрлдәнд диилвр бәрхд ик нилч күргҗ, хөөннь гитлеровск Германиг диилхин ул тогтасмн гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков темдглв. Хортныг диилхд ветеранмудын орулсн тәвциг өөдән үнлҗ, ик ханлт Толһач өргв. Мана мөңкинд үлдх йовдл дәәнә ашнь цергәс болн тылд көдлҗ йовх әмтнәс тогтсиг медүлв гиҗ региона Толһач темдглв. Эндр Әрәсән санитарн-эпидемиологическ церглт бүрдәд 99 җил болв. Эн учрар Таңһчин Толһач Бату Хасиков йөрәлин бичгән илгәв. Хальмгин санитарн-эпидемиологическ церглт мана региона харслт. Таңһчин босхлтын цагт церглт бәәх әмтнә, тер тоод бичкдүдин эрүл-менд харсҗ йовсмн. Кесг җилмүдин эргцд таңһчин санэпидцерглт РСФСР-ин болн Хальмг Таңһчин ачта эмчнр көдлҗ йовсмн. Инфекционн гем сөрҗ, эн өдр церглтин эрдмчнр коронавирусн инфекцәс әмтиг харсҗана. Тана кеҗәх керг мана орн-нутгт әәмшгтә вирусас әмтиг харсҗ, эн туст эпидемиологическ бәәдлиг батлҗана гиҗ бичгт келгдҗәнә. Әрәсән Толһач орн-нутгин делгрлтд «Единая Россиян» орулсн тәвциг үнлв. Правительствла болн партин һардврла давсн сүүрт «Единая Россиян» седвәрәр социальн болн экономикин халхар күцәгдҗәх тоот иргнмүдин эрлһ орулсн хөөн зурад орҗ күцәгдҗәнә. Пенсионермүдиг, бичкдүдтә өрк-бүлмүдиг, цергчнриг, зөв харлһна органмудын көдләчнриг дөңнх седвәрмүд эн тоод йовна гиҗ Әрәсән һардач темдглв. Газификац, школмудын ясвр, нурҗах гермүдәс нүүлһҗ шин герт орулх кергүд зурад орв. Эднә зәрмнь министрмүдин кабинетин зураһар нормативн документәр күцәгдҗәнә. Парламент болн правительств дунд сән кевәр тогтсн көдлмшиг цааранднь давулх кергтә. Йос бүрдәдг болн күцәгч йосна көдлмшәс кеҗәх көдлмшин ашнь тогтхмн. Нег команд әдл көдлх кергтә гиҗ Путин келв. Хальмг Таңһчин правительствин ахлачин дарук Наран Кюкеев көлгнә җисә делгрүллһнә төрәр шуд эфир давулв. Элстин аэропортын шин эзн «Новапорт» болна. Эднә медлд ода 21 аэропорт бәәнә. Элстин аэровокзалын делгрлтин концепт белдв. Ода регистрац кедг хойр бәәрн бәәнә. Энд 1 часин эргцд 100 күн давна. Эн үвләр энүнә то тавн күртл икдүлгдхмн. Элстин аэропорт Әрәсән өмн үзгин сәәхн гисн аэропорт болхмн гиҗ инвестормуд тоолҗана. Эн җил Анапа балһснд төмр хаалһар күрч болхмн билә. Олнд тааста курортд төмр хаалһар һаха сарин чилгч күртл йовҗ болхмн. Ода Хальмгин правительств РЖД-н һардврла хамдан Ростов болн Краснодар балһсдт төмр хаалһар күрх арһ хәәҗәнә. Эн долан хонгт бидн цуһар өөдән чинртә керг-үүлдврт орлцх зөвтәвидн. Һаха сарин 17-ас авн 19 күртл давх суңһврин ашар ирх 5 җилмүдин эргцд көдлх олна хүв бүрдәгдхмн. Депутатнрин өрәлнь партин тооһар, өрәлнь нег мандатн округар шүүгдҗ авгдхмн. Суңһврин ашар ямаран йос бичҗ батлхиг медҗ болхмн. Орн-нутгин иргн болһн ямаран нег кандидатд дууһан өгч суңһврт орлцҗ чадҗана. Баһ Дөрвдә района Ик Бухс селәнд искусственн дескртә футбольн площадк секгдв. Спортивн площадкиг футбол наадхдан дурта сурһульчнр болн бәәрн баһчуд күләҗәсмн. Объектиг региона «Успех каждого» келн-улсин «Образование» төсвәр тосхгдсмн. Байрин керг-үүлдврт эрдм-сурһулин министрин дарук Александр Адьянов орлцв. Шин стадион селәнә әмтнә дурта гисн һазр болх гиҗ района һардач Сарһан Гледжиев йөрәлин үгдән келв. Района һардач селәнд спорт делгрүллһнд ик нилчән күргҗәх Бату Хасиковд ханлтан өргв. Хальмгин арһлачнр «Әрәсән сән гисн 100 эд-тавр» марһанд эврәннь эдл-уушан үзүлхмн. Эн федеральн девсң эврә эдл-уушла таньлдулх арһ өгчәнә. Региона марһан така сарла давхмн. Тиигхд диилгчнрин тоод махн, һуйр, цаасн зүүтә болн портьер кедг нәәмн арһлачнр орсмн. Өдгә цагт эн марһанд орлцх эрлһс өгч болҗана. Давсн җил дипломс болн күндллһнә темдгүд Хальмгас 11 арһлачнр авсмн. Тер тоод шаврар кесн бәәрн кегдлмүдин орн-нутгин сән гисн зууна тоод орсмн. Марһан давсн җиләс авн шинәс давулгдҗана. Бәәрн арһлачнр эврә эд-тавран болн таалан бәәрн болн Әрәсән әмтнд медүлх арһ авв. Ода эпидемиологическ бәәдлин тускар. Давсн хонгин эргцд Хальмгт ковид гемәр 80 күн гемнв. 124 күн эдгәд больницас һарв, хойр күн өңгрв. Өдгә цагт инфекционн больницар 546 күн кевтнә. Күндәр 27 күн гемнҗәнә, эднәс 13 күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән эмчин хәләврт 2992 күн бәәнә. Урднь Элстин архитектурн-планировочн бюрон директорин цол дааҗасн күн болн эврән үүлддг арһлач хулха болн меклх йовдл кесн учрар зарһла харһсмн. Хальмгин мөшклһнә комитетин зәңглсәр уголовн керг болн күцәсн гемшәлһнә аш зарһур орв. Ода спортын тускар. Хальмгин хамцу команд волейболар регион дунд давсн марһанд күрл медаль шүүҗ авв. Марһан Майкоп балһснд Өмн федеральн округин МЧС-ин командс дунд давв. Энүнд Хальмгин, Адыгейин, Ростовск, Волгоградск, Әәдрхнә областин, Севастополин, Крымин болн Краснодарск крайин командс орлцв. Наадн соньн болв. Хальмгин хамцу команд Ростовск областин багиг диилҗ күрл медаль авв. Цуг дииләчнр кубксар, медальмудар болн дипломсар ачлгдв.